ครูบาอาจ๋ารย์ ภิกขุสงฆ์องค์เณร ตี้ฮับฟังรายก๋านอยู่ในขณะนี้ จุตนจุองค์ ขอความผาสุกในธรรม จุ่งมีแก่บรรดาปี้น้องศรัทธาตายกตายิกา หนุ่มน้อยจายญิงตังหลาย จุผู้นายคนตี้ฮับฟังรายก๋านนี้ สองศุกร์แล้วตี้บ่ได้มาปะมาปบกับปี้น้องศรัทธาตังหลาย ศุกร์ก่อนปู้น ก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันบ่ดี ภาษาสมัยใหม่ว่า ฮ้องว่าบ่เสถียร มันเชื่อมต่อกั๋นบ่ได้ เป๋นโว่ๆ ว้าๆ อะหยังบ่ฮู้ ก็เลยบ่ได้ออกอากาศสักกำ ศุกร์ตี้ผ่านไปนี้ ระบบร่างก๋ายลุ เป๋นไข้ เมื่อย เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง ลุกมา ฮู้สึกว่าจะเมาหัว ใค่อั้วใค่ฮากหยังฮู้ ก็เลยบ่ได้ออกรายก๋านสักกำ วันนี้โอกาสดี ก็จะได้มาปะมาปบกับปี้น้องศรัทธาเฮาต้านตังหลาย แหมต่อไป ก๋านฟังพระธรรมเตสนานั้น ถ้าเฮาฟังโดยดี ก็ย่อมจักได้ปั๋ญญา ถ้าฟังบ่ดี มันก็จะมีปั๋ญหาโตยมากับผู้ฟัง ตี้ว่าตี้อู้จาอี้นี่ก็เพราะว่า มีเจี้ยอันนึ่งตี้ว่ามันไปนั่งฟังธรรมก๋างวิหาร ตุ๊เจ้าก็บอกขึ้นนะโมอะหยังแล้ว บอกว่าก๋านฆ่าสัตว์ก็ดี ก๋านลักทรัพย์ก็ดี ก๋านประพฤติผิดในกามก็ดี ก๋านจุล่ายหลอกลวง คนอื่นก็ดี ก๋านดื่มสุราเมรัย น้ำเหล้ายาเมา เครื่องดองของเมาตังหลายนี่ก็ดี มันฟังได้เหียตะอะ ทีนี้เปื้อนมันฮ้องลุกไปตังอื่น ก็ถือเอานะ ตุ๊เจ้าว่าอะหยังก็ดีหมดอะ เอาอันนะไปเป๋นตี้ ตี้ได้ยินได้ฟังมาก็ถือเอาอันนั้นว่า อันใดเหียอันใดก็ดีหมด อันนี้นี่ฟังบ่ดี มีปั๋ญหา คือฟังบ่สุดบ่เสี้ยง ก๋านฟังนั้น เฮาต้องฟังหื้อสุดหื้อเสี้ยงความ มันถึงจะได้เนื้อหาสาระ ถ้าฟังบ่สุดบ่เสี้ยงความ ก็อย่างตี้ว่าตะเกียะ ตุ๊เจ้าบอกว่า ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม มุสา ดื่มสุราก็ดี มันฟังเอาตะอะ แล้วมันก็ไปเหีย ไปตังอื่น ก็เลยบ่ฮู้ความจริงว่า มันจะต้องเป๋นอย่างใด จริงๆ แล้วตุ๊เจ้าจะบอกต่อไปว่า สิ่งตังห้าเนี่ย เปิ้นหื้องดเว้น ถ้าทำแล้วจะเกิดโทษจาอี้ ถ้าเว้นแล้วจะได้ฮับประโยชน์จาอี้ ถ้ามันฟังไปจ๋นสุดมันก็จะได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นอาตมาจึงว่าก๋านฟัง ฟังโดยดีย่อมมีปั๋ญญา ฟังบ่ดีย่อมมีปั๋ญหา อันเนี้ยคือฟังบ่ดีมันก็เลยมีปั๋ญหา เอาไปถือผิดๆ เฮาฟังโดยดีนี่ย่อมได้ปั๋ญญาจาใด อันตี้นึ่งก็ได้ฟังสิ่งตี้ยังบ่เกยฟัง ถ้าเตื้อเฮาอาจจะฟังมานักละ ฟังตุ๊เจ้ามาก็หลายต๋น ฟังคนบ้านมาก็หลายคน ฟังมหา ฟังพระครู ฟัง เจ้าคุณ ฟังครูบาอาจ๋ารย์ ก็ฟังมาหลาย แต่ว่าถ้าเฮาฟังนักๆ เนี่ย เฮาจะได้ฮู้สิ่งใหม่ อันใดตี้เฮาฟังแล้วมันว่าเข้าใจ๋ เฮาจะได้ฮู้สิ่งนั้นหื้อเข้าใจ๋ชัด เข้าใจ๋แจ่มแจ้ง อันนี้คืออานิสงส์ของก๋านฟังธรรม มีตึงหมดกั๋นห้าหกประก๋านกั๋น ต้านตังหลายอาจจะได้ฟังจากตุ๊เจ้าต๋นอื่นมาพ่องละ หรือฮู้แจ่มแจ้งด้วยต๋นเองละ อาตมาจะบ่อู้เถิงในส่วนนั้นละ อู้หื้อฟังว่าฟังสิ่งใหม่ แล้วก็บรรเทาความสงสัยตี้ได้ฟังมาแล้ว จาอี้เป๋นต้น นี่คืออานิสงส์ของก๋านฟังธรรม ฟังโดยดีย่อมมีปั๋ญญา ฟังบ่ดีก็ย่อมมีปั๋ญหา วันนี้จะได้นำเอาพระธรรมเตสนามาเตสน์เตสนาหื้อต้านตังหลายได้ยินได้ฟัง ก็พยายามจะเลือกเอาพระธรรมเตสนาตี้เป๋น ธรรม ภาษาตุ๊เจ้าฮ้องกั๋นว่าธรรมก้อม ธรรมก้อม คือบ่สั้นบ่ยาว ฟังแล้วก็ได้ปั๋ญญาจากก๋านฟังนั้น ถ้ามันยาวล้ำไปนี่ บางเตื้อจะไปทำงานทำก๋านอันอื่นบ่ได้ไปสักกำ เปิดละไว้หั้น เมาอยู่ก๋างสวนปู๊น เออ เปิ้นอู้หยังฮู้ ต่อไปเปิ้นเตสน์เรื่องหยังฮู้ บ่ได้ยินถี่ รถมาบึ้งๆ บั้งๆ จะพยายามจะเอาธรรมตี้เป๋นธรรมก้อม ธรรมสั้นๆ มาเตสน์เตสนาหื้อต้านตังหลายได้ฟัง วันนี้จะเอาเรื่องปั๋ญญาปารมีสอนโลก มาเตสน์เตสนาหื้อต้านตังหลายได้ยินได้ฟัง เปื้อผดับสติปั๋ญญาของต้านตังหลาย ในโอกาสต่อไปนี้ก็ขอต้านตังหลาย จุ่งตั้งใจ๋สดับรับฟังพระธรรมเตสนาทำนองร้อยแก้ว เรื่องปั๋ญญาปารมีสอนโลกสืบต่อไป นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโม สุจินโน สุขะมาวะหาติติ สาธะโว ฟังลา ฟังลา โสตุจะนา สัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่ตางบุญนั้น จักหนุนส่งอยู่ หื้อได้อยู่เจยบาน จิ่งหื้อตานข้าวน้ำ วัตถุพร่ำปัจจัย ศีลดวงใสห้าแปด รักษาแขวดกับตั๋ว บ่เมามัวหลีกเว้น หลบจากเส้นภาวนา ปากั๋นมามวลหมู่ พร้อมหน้าอยู่ใหญ่ จุ่งแป๋งใจ๋เตี้ยงมั่น อย่ากึ๊ดดันกิจก๋าน เถิงลูกหลานใหญ่น้อย จุ่งใฝ่ฮอยต๋ามธรรม อย่าจ๋ากำสูบซาบ จักเป๋นบาปต่อโจร จุมหมู่คนนั่งใก้ จักเดือดไหม้แก่นใจ๋ อย่าต๋าไหลแลผ่อคือ อย่าได้ผ่อยื้อไปมา ตั้งก๋ายาหื้อมันเตี้ยง อย่านั่งเงี่ยงอิงเสา อดบรรเทาปวดเมื่อยเหน็ด ซึ่งเหนื่อยสันหลัง ธรรมเตสนังบ่เซา นักปราชญ์เจ้าแม่ไทย สืบแต่ได้นำมา ขอศรัทธามวลหมู่ อดถ้าอยู่ดาฟัง ศรัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ต๋นเป๋นปิ่นเกล้าติโลกา นำสัตตามวลมาก หื้อป๊นจากตุ๊กขี อันเกิดมีน้อยใหญ่ ในโลกไตรสงสาร พงสำราญยังอยู่ ในแก้วกูกุดี ก็ไขวาตีบอกเล่า แต่ต้านเจ้าอานันทเถร ผู้เป๋นปุทธอุปถาก หื้อฮู้เก๊าหากปัญญาปารมี ว่าแก้วดวงดี ผาเสริฐ มีกุณเลิศเหลือหลาย จักนับหมายแต่เล่า ยังบ่เต้าปัญญาปารมี ว่าแก้วดวงดีผ่องแผ้ว ย่อมกาดแคล้วอันตราย ภัยยะหลายน้อยใหญ่ บ่มาใก้ตั๋วต๋น เป๋นมงคลผาเสริฐ ปาหื้อเกิดสวัสดี เงินคำมีบาทไต กั๋นบ่จ้างใจ๊ต๋ามธรรม เตียนย่อมนำตั๋วเก่า หื้อได้เข้าอบา ย ส่วนผญาผายผ่องแผ้ว คือผญาแก้วปารมี ย่อมนำตั๋วหนีหลีกเว้น ป๊นจากเส้นอบาย คนหญิงจายน้อยใหญ่ บ่ว่าไพร่ ไตรประชา เป๋นเสนาอำมาตย์ พรหมามณจาติ ปโรหิตาจารย์ หรือว่าเป๋นต้าวผู้บานยศใหญ่ ผาบเสี้ยงไขว่ปัตถภี กั๋นผญาดีผาเสริฐ ผญาปา รมีเกิดกับต๋น ย่อมเป๋นมงคลเลิศแล้ว ปากาดแคล้วอันตราย บ่ห่อนต๋ายคว่ำหน้า โดยหอกดาบกล้า ยาย่ำโต้ษอันนำหรือน้อย บ่จ้องห้อยมา ปาน โจรใจ๋หาญน้อยใหญ่ บ่มาใก้เบียนขวี ย้อนผญาปารมีวิเศษ เป๋นแก้วทิพย์เทศกุณหลาย อันตรายเกิดใก้ ย่อมป๊นได้บัดเดียว ดังเจ้าต๋าเขียวน้อยนาถ แต่ในจาติเดิมอ่อนนั้นนา ตังสุตั๋วอนันโท ส่วนอันว่ามหาอานันทะเถรเจ้า ฟังพระเจ้าเล่าไขจ๋า ยินสังกาบ่แจ้ง ใค่ฮู้แท้งยาวไป ก็จึงเร็วไวขาบไหว้ ว่าข้าแด่พระบาทไท้ยอดมุนี อันว่าปาร มีผญาปารมีผาเสริฐ มีกุณเลิศเยียงคาน ในอดีตก๋าลจาติเก่า มีแจ้งเล่าสันใด ขอพระไขกล่าวจี้ หื้อแจ้งตี้ต๋ามมีแด่เต๊อะ เมื่อนั้นสัพพัญญูยอดสร้อย จึงกล่าวถ้อยเตสนาว่า แต่เมินมาล่วงแล้ว ในเมืองแก้วปาราณสี มีขหบดีคนนึ่งใส่ มีลูกจายไว้สองคน นามต๋ามนลูกเก๊า จื้อว่าเจ้าต๋าเขียว ผญาเลี้ยวองอาจ ผู้น้องจื้อน้อยนาถเตียมมา กั๋นสองขาขึ้นใหญ่ อายุได้ 16 ปี๋ ขหบดีผู้ป้อ กึ๊ดใจ๋ต่อบุตรา จึงเรียกมาตังกู้ หื้อนั่งอยู่จ๋อมกั๋น แล้วไขปันบอกเล่า ว่าดูราลูกเต้าสายต๋า ป้อนี้นาดาไว้ ยังเฮือนใหญ่สองหลัง ย้อนใจ๋หวังแต่เก๊า หื้อลูกเต้าสองขา หลังนึ่งนั้นนาเมี้ยนไขว่ บ่ค้างไว้อันใด หลังถัดไปนั้นใส่ ดาเครื่องไว้จุอันอัน ยังบ่ตันได้ สร้าง ต๋ามใฝ่อ้างคะนิงใน ลูกสายใจ๋ตังกู้ ใผจักอยู่หลังใด จุ่งคะนิงในสันที แล้วกล่าวจี้ไขมา จายผู้ปี้ก็ต๋าต้านต่อ ว่าข้าแด่ป้อกุณหลาย ข้า นี้หมายใค่ได้ยังเฮือนใหม่งามต๋า อันป้อดาแต่งไว้ เมี้ยนเสี้ยงไขว่จุอันอัน ลูกจอมขวัญผู้น้องก็ตอบทองไขจ๋า ว่าลูกนี้นายังมักใฝ่ยังเฮือนบ่ได้ ปกแป๋ง มีเสาแวงก่อนแป้น เครื่องไม้แก่นนานา อันป้อดาแต่งไว้ พร้อมเสี้ยงไขว่ดีหลี คหบดีผู้เฒ่าฟังลูกเต้าไขจ๋า ก็สัญญาฮู้รอดในแก้วยอดของต๋น จักต่างคนต่างอยู่ ยามต๋นหมู่มรณา ก็จึงจักจ๋าสอนเล่ายังสองลูกเต้ายาวไป ดูราสายใจ๋ลูกแห่งป้อ หื้อสองลูกหน่อบุญจูฟังโดยหูตั๋วเก่า ผ่อดูเล่ากับต๋า พิจารณาคืนล่องหื้อแจ้งส่องในใจ๋ ฮู้นึ่งอย่าไขกล่าวอู้ หื้อคนฮู้เป๋นสอง กำลหัสปองกล่าวแก้ หื้อฮู้แผ่ยาวไป ญิงคนใดถ่อยไร้ เอาเป๋นแม่หม้ายสามตี เหลือผัวหนีลี้ห่าง เป๋นแม่ฮ้างสามหน อย่าเอาต๋นเข้าใก้ อย่ามักใฝ่ปิญญา อย่าเอามาเป๋นกู้ร่วมซ้อนอยู่นอนใน จายคนใดออกบวช บวชแล้วลวดสิกหนี ทวนสามตีสี่เตื้อ อย่าใฝ่เอื้อเอาเป๋นสหาย อย่าได้หมายเอาไว้เป๋นกู้ใก้ เตียวแฝงเฝือ จุ่งฟันเฮือไว้หลายต่า อย่าได้เข้าป่า มีก้ามือบ่ดาย มีเข้าของหลายก็อย่าว่าไร้ หื้อหมาเข้าไว้หลายเมือง ยามสองบุญเรืองลูกเต้าได้เป๋นเจ้าเคหา หื้อเอาเขี้ยวงาน้อยใหญ่ เป๋นฮั้วไว้จุปาย หื้อสองจายน้อยหน่อ จ๋ำกำป้อไขปัน อย่าปากั๋นประมาท ละเว้นขาดวางลา กำป้อแม่จ๋าสั่งไว้ หากหนักใหญ่หนา นำ ควรแย้งยำคำเจ้า จักโป๊นหม่นเศร้าหมองขี สำราญดีจื้นจ้อย กากาดก้อยโผยภัย กั๋นวางใจ๋ประมาท บ่กึ๊ดขวาดคะนิงหา ยังกำสองขาป้อแม่ อันสอนไว้แก่ตั๋วต๋น จักทารุณเอาร้อน ตุ๊กถังคอนหมองขี อุปมามีไว้ตั้งแต่ไท้เมินมา ว่ามีส กุณาอ่อนอ้อย คือนกกระเตนน้อยหัดบิน แอ่วหากิ๋นตี้ไกล บ่เกยได้ไปไกล ป้อมันสอนไขบอกเล่า ว่าดูราลูกเต้าสายต๋า อย่าไกลกาต่างเตศ คืออย่าออกนอกเขตแดนเฮา ภัยบ่เบาน้อยใหญ่ จักเกิดได้มีมา สกุณานกน้อยบ่เจื้อถ้อยกำสอน ออกเตียวจ๋อนหลีกลี้ไปสู่ตี้ไกลต๋า ยามนั้นนาฮุ้งตั๋วใหญ่บินมาไกล เล็งหันก็รีบเร็วปา น บินลงมาบ่จ๊า เหินจากฟ้าเข้ายวาม สกุณาไววาด ขึ้นอากาศบัดเดียว นกคะนิงเร็วกึ๊ดต่อยังกำป้อสอนต๋น ว่าอย่าเตียวหนต่างเตศ ไปสู่เขตแดนไกล จักมีภัยมาต้อง ในแห่งห้องก๋ายา ป้อได้สาจ๋าบ่ผ่อน กูบ่ห่อนต๋ามกำ ฮุ้งอธรรมถ่อยไร้จิ่งยวามกูได้ปาไป นกคะนิงในดันสอด เปื้อกึ๊ดรอดตางต๋าย ก็จิ่งอุบายบอกเล่า ว่าดูกราฮุ้งตั๋วเฒ่าปาลา มึงบินมาไววาด โดยอากาศป๋ายบน บ่หื้อต๋นกูฮู้ บ่ได้ผาบสู้ต๋ามธรรม มึงใจ๋ดำถ่อยไร้ แม่นตั๋วใหญ่สันใด กูยังมีใจ๋ ใค่ผาบ ลบขนาบลองเจิง กั๋นมึงลำเปิง กึ๊ดเล่าเถิงแบบเบ้ากองธรรม จุ่งวางตำกูไว้ก๋างต้งใหญ่แดนนา แล้วสองเฮาลาตังกู้ มาผาบสู้ต๋ามลาย กั๋นกูต๋ายความนา หรือป๊ายกั๋วสันใด มึงจุ่งไวอย่าจ๊า รีบกาบคว้ากิ๋นกู กูยอมจูแต๊เล่า ย้อนว่าถูกแบบเบ้ากองธรรม ฮุ้งดงดำใจ๋ถ่อยฟังกำนกน้อยจ๋าไข จิ่งคะนิงใจ๋สันที ว่าแม่นตี้มันจ๋า ว่านกตั๋วนี้นา อาจกล้าถามต่อต้าต๋นกู จักลองดูหื้อผ่อหื้อแจ้งต่อตั๋วมัน ก็จิ่งรีบเร็วปลันไวว่อง ลงจากห้องเวหา บินลงมาต่ำใต้ วางนกไว้บนดิน แล้วก็บินไววาดขึ้นอากาศไปบน บินเวียนบนลืมเล่า คว้าตี้เก่าไปมา ส่วนสกุณาน้อยอ่อนจับบนก้อนขี้ไถ ก็จ๋าไขต่อต้า หื้อฮุ้งหยาบจ๊าลงมา ฮุ้งปาลาโขดฮาว เหินจากดาวไปบน หมายผจญนกน้อย ต๋ามเก๊าถ้อยสัญญา ส่วนสกุณาน้อยอ่อน ก็รีบลงบ่อนฮูดิน อันเป๋นหินแกมแร่ แฮงนักแก่นำหนา ฮุ้งบินมาเร่งร้อน อกถูกก้อนขี้ไถ ก็ลวดต๋ายไปบ่จ๊า ย้อนความโขดกาเคืองขี่ บ่ปิจารณาดีสันส่อง หื้อแม่นจ้องธรรมดา ความโก ธานี้เล่า ฟ้ามืดเศร้ามัวฟาง เป๋นหนตางเตียวไต่ หื้อร้อนไหม้วำวาย ดูกะลาสองคำจาย ลูกป้อจุ่งฟังต่อยาวไป โบราณไขแต่เนิ่น ว่าต้านบ่เอิ้นก็อย่าได้ขาน ต้านบ่วานก็อย่าได้โจ ย หื้อฮู้โดยพญา คนใดนากวนกำ หื้อล่วงล้ำอนตราย กวนขงควายจ้วยไว้ หื้อเขาได้จ้วยบาน ยามอาจารย์ป้อแม่ตังเฒ่าแก่ครูบา ได้ไขจ๋า กล่าวจี้ หื้อแจ้งถี่ต๋ามธรรม จุ่งหื้อได้จื้อจ๋ำไว้ ลูกอย่าได้จ๋าเถียง ยศศักดิ์เปียงเจ้าฟ้า ก็อย่าได้หยาบจ๊าปาลา อย่าได้จ๋ากล่าวต้าน ข่มยังต้าน ยอยังต๋น เกิดเป๋นคนในโลก ลางเตื้อก็ตุ๊กข์โศกมองผ่าน ลางจ๊าดก็สำราญคำเจ๊า ลางเตื้อก็มั่งเต้าเลือหลาย บางเตื้อเข้าของหายกั๋วจอย ตุ๊กข์ก็มาตำก้อยอนาถา ขอบุตรต๋าน้อยหน่อจ๋ำกำป้อ ไขปันแด่เต๊อะ อันว่าคหบดีผู้ฉลาด ก็หื้อโอวาทกำสอน อันบ่วอนบ่เศร้า แก่ลูกเต้าสองจาย มีนัยยะหลายเหลือแล ดังกล่าวแก้ ไขมา นี้แลนา ตะโตปะลัง ถัดแต่นั้นไปปายหน้า บ่เนิ่นจ๊าเหิงนาน กั๋นมัจจุราชหาญมารอด ก็แม่ยอดสองขา ก็มรณาก้อยก้า จีวิตขาดวำวาย ละสองจายลูกเต้าหื้อเป๋นเจ้าเกหา ตังสองขาปี้น้องก็จะโตยต๋ามจ้องกองธรรม คือโตยต๋ามกำแห่งป้อ บ่เว้นข้อบทใด ย้อนพญาไวจบจอด ฮู้แจ้งรอดอุบา ย แป๋งเฮือนย้ายหลายเต้า คือต่างคนนา ต่างนาแดนไก๋ บ่มีใจ๋ถอยไล่ ก็ผูกไว้เป๋นสหาย มีของหลายก็ยกยอยื่น โดยใจ๋จื้นจมบาน แถมประก๋านนึ่งใส่ มาเข้าไว้หลายเมือง กิ๋นบ่เปืองสักหยาด บ่ฮู้ขาดหายหนี คือมีมิตรดีต่างห้อง มีเปื้อนต้องแดนไก๋ ยามเมื่อไปต่างนา ยามแอ่วก้าและขาย อนตรายน้อยใหญ่ บ่หอนได้มาปาน โจรใจ๋หาญกล้าหยาบ บ่คำราบลาวี ย้อนมีมิตรดีมวลหมู่ หากข้ามสู่อาสา โดยโภจนาข้าวน้ำ ของอื่นพร่ำต๋ามมี หื้อนอนดียั้งจอดอยู่ในบ่อนเกหา บ่มีความเคืองกา ต่ำก้อย ใจ๋จื้นจ้อยเจยบาน แถมประก๋านนึ่งใส่ป้อสอนไว้เป๋นตลาด ว่าเอาเขี้ยวงามาเป๋นฮั้ว หื้อทวนทั่วจุปาย ตังสองจายปี้น้องฮู้แจ้งสองขีญา เอา แมวหมามาเลี้ยงไว้ตังน้อยใหญ่หลวงหลาย ก็มีหั้นแหละนา มูลศรัทธาตังหลายเหย ก้าอันเอากั๋นมาฟัง ยังปั๋ญญาปารมีสอนโลกเลย บทนี้นา ขอมูลศรัทธาตังหลาย ฟังแล้วจุ่งจ๋ำหมายเมียดไว้ เอาไปสั่งยังลูกเต้าหลานเหลน หื้อเขาได้อยู่เย็นเป๋นสุข ป๊นจากตุ๊กข์ปายหน้า ขอต้านตังหลายกั๋น ว่าหมดตุ๊กข์โศกแล้ว ก็ขอหื้อป๊นจากโรคภัยมาร สุขสำราญปายหน้า มีเมืองคนและเมืองฟ้าเป๋นตี้จัง นั้นบ่หย่าจะแลนา นิทธิตังขีญา อันเตสนายังธรรมดวงจื้อว่าปั๋ญญาปารมีสอนโลก ก็บังค มสมเร็จเสด็จ ต้านปี้น้องศรัทธาตังหลาย ได้ฟังพระธรรมเตสนาเรื่องปั๋ญญาปารมีสอนโลก ก็เป๋นตี้บัวระมวลลงไป ก๋านฟังพระธรรมเตสนา ก็อย่างตี้บอกไปตะกี้ว่า ถ้าฟังโดยดีก็ย่อมมีปั๋ญญา คนตี้ฟังบ่ดีก็ย่อมจักมีปั๋ญหา อย่างอี้เป๋นต้น ก๋านฟังเนี่ยต้านตังหลาย ตุ๊เจ้าพระเณรตังหลายตึงวันนี้ก็อาศัยก๋านฟัง ถามว่าฟังจากใผ ฟังจากปั๋ญญาปารมีของครูบาอาจ๋ารย์ตังหลาย ตี้ได้ฟังสืบๆ กั๋นมา ฟังสืบๆ กั๋นมา จากใผ จากญาติกาวงศาปี้น้องของต๋นส่วนนึ่ง แล้วก็ฟัง จากบัณฑิตนักปราชญ์ส่วนนึ่ง ถ้าเฮาฟังจากบัณฑิตนักปราชญ์แล้วนำมาประพฤติปฏิบัติเนี่ย มันย่อมได้ประโยชน์จะนะ ย่อมได้ประโยชน์จากก๋านฟัง สักแต่ว่าฟังบ่ดาย บ่เอาไปปฏิบัติฟัดปูเนี่ย ก็บ่มีประโยชน์ ตี้ว่ามีประโยชน์เพราะหยัง เพราะว่าก็เหมือนเฮามีสตางค์แล้วบ่ใจ๊ มีหั้นนะ มีไหน ในธนาคารพ่อง ปื้นสะหลีพ่อง ปื้นหมอนพ่อง ในกระเป๋าพ่อง ถามว่ามีก็มี แต่บ่ใจ๊สตางค์หื้อเป๋นประโยชน์ บ่จกจ่ายใจ๊ ซื้อว่าหากิ๋น บ่จกจ่ายใจ๊ ถ้าเตตานสักเตื้อ ก็มี เสียสักว่ามีนะ อันเนี้ย มันก็เหมือนกับเฮาต้านตังหลาย ฟังบ่ดายแล้วบ่นำมาใจ๊ มันก็เหมือนกับมีสตางค์ มีสตางค์แล้วบ่นำมาใจ๊ เปิ้นเขียนไว้หื้อเฮาว่าชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย เฮาบ่เอามาใจ๊ เอามาเก็บไว้เหีย นี่ก็บ่เป๋นประโยชนะกับเฮาต้านตังหลาย คนเฮาตังหลายเกิดมาตึงวันเนี่ย บางคนก็ถาม โอ้ โดนถามหลายเตื้อแล้ว ตุ๊เจ้า ต๋ายแล้วมันไปไหนฮะ มันต๋ายแล้วมันบ่ได้เกิดมาเนาะ เฮายังบ่หันว่า หมอนั่นเกยใส่แว่นต๋าเมื่อยังอยู่เป๋นคน เกิดมาแหมจาติมันยังบ่ใส่แว่นต๋าสักเตื้อ ยังบ่ใส่แว่นต๋าออกต๊องมา ก็ต๋ายแล้วมันสูญหายไปเลยเนาะ มันบ่เกิดเนาะ ความจริงแล้ว ต๋ายแล้วบ่สูญนะต้านตังหลาย ถามว่าต๋ายแล้วไปไหน นี่ ก็บ่น่าจะเป๋นตี้ข้องใจ๋ของต้านตังหลาย เพราะว่าพระพุทธเจ้าน่ะตรัสไว้อย่างละเอียดแล้วว่า เมื่อต๋ายจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย ตางตี้เฮาต้านตังหลายจะไปเนี่ย มีห้าเส้นห้าสาย ห้าเส้นห้าสายเนี่ย ทุกคนจะต้องไป ต๋ายปุ๊บก็จะต้องไป ปั๊บเลย ไปห้าเส้นห้าสาย สายตี้นึ่งคืออบายภูมิ ได้แก่เกิดเป๋นสัตว์นรก เป๋นเปรต เป๋นอสุรกาย เป๋นสัตว์เดรัจฉาน อันนี้คือสายตี้นึ่ง เกิดปุ๊บ ต๋ายปุ๊บก็ไปเกิดปั๊บ เป๋นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย เป๋นหมู เป๋นหมา เป๋นเป็ด เป๋นไก่ หื้อเปิ้นได้ฆ่าได้แก๋ง ต๋ายปุ๊บเกิดปั๊บ สายตี้สองคือเกิดเป๋นมนุษย์ อย่างเฮาต้านตังหลายเนี่ย เกิดมาเป๋นมนุษย์เนี่ย สายตี้สามคือเกิดเป๋นเตวดา หรือว่านางฟ้า อยู่บนสวรรค์ สายตี้สี่เกิดเป๋นพรหม สายตี้ห้าไปนิพพาน กว่าเฮาจะไปนิพพานเนี่ย ต้านตังหลาย มันเป๋นสายสุดท้ายกั๋นนะ ต้านตี้ต๋ายแล้วจะได้ไปเกิดตี้ใด พระพุทธเจ้าตรัสบอกเหตุตี้จะไปเกิดไว้ครบถ้วน ต๋ามกฎของกรรม คือก๋านกระทำ ได้แก่ความประพฤติดีประพฤติชั่ว ในสมัยตี้เกิดเป๋นมนุษย์เฮาต้านตังหลาย กฎของกรรมหรือความประพฤติดีหรือชั่ว จะปาไปเกิดในตี้ใดตี้นึ่ง ต๋ามตี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ห้าเส้นห้าตางนั้น ต้านว่าไว้อย่างนี้ แดนเกิดสายตี้นึ่งตี้เรียกว่าอบายภูมิ แดนเกิดสายตี้นึ่งตี้เรียกว่าอบายภูมิ มันมีหยังเป๋นต้น มีนรกเป๋นต้น มีนรกเป๋นต้นนั้น เป๋นผลจากความประพฤติชั่ว คือก่อกรรมทำเข็ญในสิ่งตี้สร้างความเดือดร้อนหื้อแก่คนและสัตว์ ต้านจัดกฎใหญ่ๆ ไว้ห้าประก๋าน คือ นึ่ง เป๋นคนมีใจ๋โหดร้าย ชอบข่มเหง รังแก เบียดเบียนคนและสัตว์ ได้รับความเดือดร้อน โดยเข้าใจ๋ผิด กึ๊ดว่าเป๋นความดี หมายเถิงละเมิดศีลข้อตี้นึ่ง อันนี้ห้า สายตี้นึ่ง ของกฎห้าประก๋าน อันตี้สองคือมือไว ชอบลักขโมยของตี้เจ้าของยังบ่อนุญาต หรือฉ้อโกงเอาทรัพย์สินของคนอื่นโดยเล่ห์กลโกง หมายเถิงละเมิดศีลข้อตี้สอง กฎข้อตี้สามคือใจ๋เร็ว ได้แก่มีจิตใจ๋บ่เคารพในความฮักของคนอื่น ชอบ ลอบทำจู๊บุตรภรรยาธิดาสามีของคนอื่น ด้วยความมัวเมาในกามคุณ หมายเถิงละเมิดข้อตี้สาม ของศีลข้อตี้สาม กฎอันตี้สี่คือพูดปด ได้แก่อู้บ่ตรงกับความเป๋นจริง เปื้อหวังทำลายประโยชน์ของคนอื่นโดยเจตนา หมายเถิงละเมิดศีลข้อตี้สี่ กฎข้อตี้ห้าคือชอบทำตนเป๋นคนหมดสติ ด้วยก๋านย้อมใจ๋หื้อหมดความฮู้สึกในก๋านฮับผิดชอบด้วยน้ำเมา หมายเถิงละเมิดศีลข้อตี้ห้า กรรมคือความประพฤติในกฎห้าประก๋านเนี่ย ต้านว่าต๋ายจากความเป๋นคนแล้ว ไปไหน ไปสู่อบายภูมิ มีนรกเป๋นต้น แดนเกิดตี้สองคือเกิดเป๋นมนุษย์ สายตี้สองเกิดเป๋นมนุษย์ แดนเกิดสายตี้สองนี่ ต้านว่าเป๋นคนตี้ต๋ายแล้วจะมาเกิดเป๋นมนุษย์ได้ ต้องมีกรรมบถ 10 หรือตี้อู้กั๋นง่ายๆ คือคนมีศีลห้า ประจ๋ำ ได้แก่ นึ่ง คนมีเมตต๋าปรานี บ่รังแกข่มเหงทำร้ายใผ บ่ว่าคนและสัตว์ มีความฮักความเมตต๋า ซึ่งคนและสัตว์เสมอโดยฮักตนเอง สอง บ่มือไว คือเคารพสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลอื่น บ่ยอมถือเอาทรัพย์สินของใผมาเป๋นของตน ในเมื่อเจ้าของบ่อนุญาตด้วยความเต๋มใจ๋ สาม บ่ใจ๋เร็ว ละเมิดความฮักในบุตรธิดาภรรยาสามีของบุคคลอื่น สี่ บ่เป๋นคนไร้สัจจะ อู้แต่เรื่องตี้เป๋นสาระตรงต่อความเป๋นจริง ประก๋านตี้ห้า ทำตนหื้อเป๋นคนมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ คือเป๋นคนมีอารมณ์ฮับฮู้ความดีความชั่วต๋ามกฎของกรรม บ่ป่อยใจ๋หื้อเลื่อนลอยโดยน้ำเมาต่างๆ ต้านตี้ทรงความดีห้าอย่างนี้ ต้านว่าต๋ายจากความเป๋นคนแล้ว มีสิทธิ์ปิ๊กกลับมาเกิดใหม่ได้ในแดนสายเกิดตี้สาม ได้แก่สวรรค์ แดนเกิดสายตี้สามได้แก่สวรรค์ อาก๋านตี้ทำหื้อคนไปเกิดเป๋นเตวดาหรือนางฟ้าบนสวรรค์ บัณฑิตนั้นบรรยายไว้ ไว้นัก แต่เมื่อสรุปกล่าวโดยย่อละมีสองอย่าง คือเป๋นคนมีความละอายต่อความชั่ว บ่ยอมทำชั่วในทุกที่ทุกสถาน ประการที่สอง เกรงผลของความชั่วจะทำหื้อเกิดความเดือดร้อน สองประการนี้เป๋นผลทำหื้อต๋ายจากความเป๋นคนไปเกิดเป๋นเตวดาหรือนางฟ้า แดนเกิดสายตี้สี่ได้แก่พรหมโลก แดนเกิดสายตี้สี่นี้เกิดในพรหมโลก พรหมกับเตวดามีดินแดนตี้เกิดเป๋นคนละแดนกั๋น พรหมต้านว่าศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าเตวดา จั๊นภูมิสูงกว่า มีอำนาจมากกว่า มีความสุขดีกว่า ความสวยสดงดงามก็ดีกว่าเตวดา แต่พรหมบ่มีเพศ คือบ่มีเป๋นแม่ญิง บ่มีเป๋นป้อจาย เพศหญิงเพศชาย ทั้งนี้เพราะพรหมบ่มีก๋านครองคู่ อยู่โดดเดี่ยวอย่างพระสงฆ์ต๋ามวัดวา คือบ่มีภรรยาสามี ต้านว่ามีความสุข ความ สงบสงัด ต้านตี้จะเป๋นพรหม ต้านว่าต้องเป๋นนักกรรมฐาน และมีอารมณ์จิตสุดท้ายก่อนต๋าย อารมณ์จิตตี้เป๋นฌาน เขาเรียกว่าเข้าฌานต๋าย แดนเกิดตี้ห้าได้แก่พระนิพพาน แดนเกิดสายตี้ห้าเนี่ย เป๋นเขต ฮู้ ตี้ฮู้เรื่องกั๋นยาก ยากนัก เพราะนักปราชญ์สมัยนี้ถือว่านิพพานสูญ นิพพานสูญ เพราะหยัง เพราะว่าถูกสอนกั๋นต่อๆ กั๋นมาว่านิพพานสูญ เป๋นประเพณีไปเหีย ขอบอกไว้ ย่อๆ ว่าคนตี้จะเถิงพระนิพพานได้นั้น ต้องมีความบริสุทธิ์ 10 อย่าง คือหนึ่ง บ่มัวเมาในต๋นหรือวัตถุต่างๆ ตี้กึ๊ดว่าเป๋นสมบัติของต๋น ฮู้สึกเสมอว่าจะต้องต๋ายและพลัดพรากจากของฮักของชอบใจ๋แน่นอน บ่มีอะหยังจะมาห้ามความต๋ายและความพลัดพรากได้ ทำจิตหื้อใจ๋หื้อเป๋นปกติ เมื่อความต๋ายมาเถิง เมื่อต้องพลัดพรากจากสิ่งตี้ต๋นฮัก สอง บ่สงสัยในกำสอนของพระพุทธเจ้า ตี้ทรงสอนความเป๋นจริงว่าทุกอย่างในโลก บ่ว่าสิ่งตี้มีจีวิต ต้องทำลายต๋นเองลงในเมื่อเถิงก๋าลเวลามาเถิงนั้น บ่มีอะหยังตี้จะทรงสภาพเป๋นปกติอยู่ได้ ใผทำความดี ดีก็คุ้มครองหื้อมีความสุขก๋ายสบายใจ๋ ใผทำความชั่ว ชั่วก็จะบันดาลหื้อเกิดความเดือดร้อน แม้ว่าผู้อื่นยังบ่ลงโต้ษ ต๋นเองก็มีความหวาดสะดุ้งเป๋นปกติ สาม ฮักษาศีลมั่นคง ดำรงจิตอยู่ในศีลเป๋นปกติ ประการตี้สี่ ทำลายความใคร่ในกามารมณ์หื้อสิ้นไปจากใจ๋ด้วยอำนาจความฮู้สึก ความฮู้สึกเถิงความจริง ฮู้ว่าความฮักเป๋นเหตุทำหื้อเกิดทุกข์ภัยอันตรายตี้มีขึ้นแก่ต๋น เพราะอาศัยความฮักเป๋นเหตุ ห้า มีจิตใจ๋เต๋มไปด้วยความเมตต๋าปราณี บ่โขด บ่จองล้างจองผลาญ บ่กึ๊ดจะทำลายใผ บ่ว่าใผจะแสดงอาก๋านอย่างใด จิตก็บ่คลายจากความมีเมตต๋า ประการตี้หก บ่มัวเมาในรูปฌาน โดยกึ๊ดว่าก๋านตี้ต๋นทรงรูปฌานนี้ได้ เป๋นผู้เถิงตี้สุดของความดี เมาฌานจ๋นบ่สนใจ๋ในความดีตี้ต๋นยังบ่ได้ ประการตี้เจ็ด บ่มัวเมาในอรูปฌาน โดยกึ๊ดว่าความดีเพียงเต้าเอี้ยะ ก็ยังบ่เป๋นธาตุสิ้นทุกข์ ประการตี้แปด มีอารมณ์เป๋นปกติ บ่กึ๊ดเถิงเรื่องอารมณ์เหลวไหล มีจิตใจ๋เต๋มไปด้วยความหวังดี บ่ต่อว่าคนหรือสัตว์ตลอดเวลาตี้ตื่นอยู่ ประการตี้เก้า บ่ถือต๋น ทะนงต๋นว่าดีเลิศประเสริฐกว่าใผ มีอารมณ์จิตใจ๋เป๋นปกติ หันคนสัตว์ทรัพย์สินทั้งหมดเป๋นของธรรมดาตี้จะต้องต๋ายจาก จะต้องสละไป และมีอารมณ์บ่หวั่นไหวเมื่อเข้าสังคม บ่มีอารมณ์หวั่นไหวในเมื่อเข้าสมาคมใดๆ มีอาก๋านเสมือนว่าสังคมนั้น และสมาคมนั้นๆ เป๋นกลุ่มของคนตี้ต้องต๋าย บ่ทำตั๋วใหญ่หรือเล็กจ๋นน่าเกลียด ทำต๋นปอเหมาะปอสมควรแก่สมาคมนั้นๆ เรื่องของเขา เขาจะดีจะชั่ว เรื่องของเฮา เฮาจะ จ้วยได้หรือจ้วยบ่ได้ ก็เฉยไว้ บ่สนใจ๋ตี้จะไปเบ่งปารมีทับกับใผ ประการตี้ 10 ตัดความฮักความปอใจ๋ในโลกิยะวิสัยหื้อหมด งดอารมณ์อยากดีอยากเด่น ทำอารมณ์เป๋นพระพุทธเจ้าในอุโบสถ พุทธธรรมนายท่านยิ้มเสมอตี้ต้านเถิงนิพพาน ต้องยิ้มอย่างพุทธะ ใผจะดีจะชั่วก็ยิ้ม เพราะเป๋นของธรรมดา มันหนีบ่ได้ ไล่บ่ป๊น เมื่อยังมีตั๋วต๋นอยู่ คนก็มักจะต้องพบอาก๋านอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ความสบายใจ๋ ความต๋ายก็จะมาเถิง บ่สะดุ้งหวาดกั๋ว เพราะฮู้ตั๋วอยู่เสมอว่าต้องต๋าย มีอารมณ์ใจ๋ปกติ บ่โลภ บ่โกรธ บ่หลง บ่ผูกพันในทรัพย์สินหรือสัตว์บุคคลเต้านี้ ก็ไปพระนิพพานได้ เมื่ออู้กั๋นมาเถิงตางหรือแดนตี้ไปนั้น เมื่อต๋ายแล้วมีห้าตาง ต้านว่าอาจจะสงสัยว่า เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นแล้ว จะมีตางใดตี้พิสูจน์ความจริงได้พ่อง กำสอนตรงนั้นต่อความเป๋นจริง เกยมีใผพ่อง ฟังแล้วได้เฮียนข้อวัตรปฏิบัติต๋าม บ่ใจ้เฮียนแล้วเอามาอู้มาจ๋ามาอวดกั๋น ต้องเฮียนแบบฝรั่ง บ่ใจ้เฮียนแบบไทย ฝรั่งนี่เขาสงสัยอันหยัง เขาก็จะค้นหาความจริง หรือมีความจริงใจ๋ตี้จะค้นหา นั้นบ่ใจ้มีในสมัยนี้ ในสมัยตะก่อนก็มี แม้แต่ดวงจั๋นทร์ตี้ทุกท่านกึ๊ดว่าเป๋นของเกินวิสัย แต่ฝรั่งเนี่ย เขาขึ้นไปผ่อจ๋นได้นะ เพราะเขาเฮียนและปฏิบัติ เฮียนโตยปฏิบัติโตย ตี้แบบว่าเฮียนแบบไทยก็เพราะว่าคนไทยเป๋นคนมีบุญกู้อย่าง บ่ต้องลงทุน ผ่อกับฝรั่งแสดงก็พอใจ๋ ได้เปรียบกว่าฝรั่งนัก แต่ถ้าว่าเนื้อแท้แล้วก็ฮู้เพียงเขาว่า บ่ใจ้อย่างเฮาหัน เรื่องของก๋านต๋ายแล้วบ่สูญเนี่ย และต๋ายแล้วไปไหนก็เหมือนกั๋น ถ้าเฮาเฮียนกั๋นแบบอ่านหนังสือแล้ว ตั้งแง่สงสัยหรือเอาความฮู้จากหนังสือตี้อ่านและจดจ๋ำได้ เอาไปเบ่งปารมีกั๋น ก็บ่ต่างกั๋นกับคนนอนฝันหาความจริง บ่ใค่ได้ ถ้าจะปะจะปบกับความจริงเนี่ย ต้องบังเอิญจริงๆ หลักเกณฑ์ในก๋านปฏิบัติเพื่อหื้อฮู้ว่าต๋ายแล้วไปไหน ต้านสอนไว้ในหลักสูตรของวิชชาสาม ต้านหื้อเจริญสมาธิคือกสิณกองใดกองนึ่ง หรือเอากสิณเฉพาะเปื้อทิพยจักขุญาณ ต้านหื้อใจ๊เตโชกสิณเพ่งไฟ หรืออาโลกสิณเพ่งแสงสว่าง หรือโอทาตะกสิณเพ่งสีขาว จ๋นสมาธิเถิงขั้นอารมณ์เริ่มเป๋นทิพย์ คืออุปจารฌาน ถือนิมิตกสิณเป๋นความสำคัญ ฝึกดูสวรรค์นรกพรหมโลก ถ้าทรงวิปัสสนาญาณโดย ก็จะพิสูจน์พระนิพพานได้โดยก๋านพิสูจน์กำสอนของพระพุทธเจ้า ต้องฟังแล้วปฏิบัติต๋าม ต้านจึงหมดความสงสัย เพราะต้านฮู้เองเห็นเอง เหมือนกับเฮาบอกหื้อละอ่อนหรือบุคคลใดคนนึ่งเนี่ย อย่าไปยุบอันนั้นน้ำแข็ง มันเย็น เพราะหยัง เพราะว่าเฮา ยุบมาแล้ว เฮาสัมผัสมาแล้ว ฮู้ว่ามันเย็น ถ้าคนคนนั้นเนี่ยบ่ยุบน้ำแข็ง มันก็จะฮู้ได้จาใดว่ามันเย็น มันต้องยุบด้วยตนเอง ไฟลุกหั้นโยกๆ เฮาเกยเอามือเอาหยังไปใก้มันแล้ว เอาแขน เอาแข้ง เอาขา ไปใก้มันมา เฮาฮู้ว่าฮ้อน เฮาจะบอกคนอื่นว่า อันนี้ไฟนะมันฮ้อน คนคนนั้นบ่เกยโดน บ่เกยสัมผัสไฟสักเตื้อ บ่เกยโดนไฟไหม้สักกำเตื้อเนี่ย เขาจะบ่ฮู้ว่าอันนี้คือไฟ มันต้องเขาโดน สิ่งตังหลายเหล่านี้ ใค่ฮู้ว่าต๋ายแล้วไปไหน ต้องประพฤติปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติ เหมือนกับฝรั่ง เถิงวันนี้ฝรั่งเข้ามาเฮียนเรื่องสมาธิในโลกความเป๋นจริงเนี่ย โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยนัก เขาจะหันว่ามีตุ๊เจ้าฝรั่ง มีแม่ชีฝรั่ง มีคนตี้ประพฤติปฏิบัติต๋ามกำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป๋นคนต่างชาติก็นัก เป๋นคนไทยเฮาก็นัก แต่คนไทยเฮานั้น มันเกิดมาด้วยความสบาย มันจึงบ่มีความทะเยอทะยานตี้ใค่ฮู้ใค่หัน อยู่หม่องใดก็อยู่หม่องนั้น อันนี้ถ้าเฮาคิดอย่างอี้แล้ว มันเป๋น เป๋นไปต๋ามกำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสั่งสอนว่า ถ้าใค่ฮู้หยังหื้อลงมือปฏิบัติด้วยตั๋วเก่า แดนอบายภูมิ แดนสวรรค์ แดนนรก แดนนิพพานนั้น แดนพรหมนั้น มันมีจริง เขาจะฝึกฝนกั๋น ฝึกฝนกั๋นเป๋นจ๋ำนวนมาก ต๋ายแล้วไปไหน ต๋ายแล้วกลับฟื้นคืนมา ไปปะไปหันแดนต่างๆ อันนี้เฮาต้านตังหลายก็ฮับทราบว่า ต๋ายแล้วมันบ่สูญ ต๋ายแล้วจะต้องไปเกิดเป๋นอันใดอันนึ่งต่อไปแถม ดังนั้น เมื่อเฮามีจีวิตยังดังสาปเนี่ย ต้านตังหลาย ก็หื้อรีบขวนขวาย ทำซึ่งความดี ทำต๋ามกำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า บ่ถ้าเอาหยังนักหนา ทำสามอย่างปอละ หื้อตานเนี่ย ฮักษาศีลเนี่ย เมตตาภาวนาเนี่ย ปอ ทำสามอย่างเนี่ยปอละ ในระดับหมู่เฮาต้านตังหลายนะ มีก๋านมีงานเปิ้นจวนไปกิ๋นไปตานหั้นนี่นี่ ไปบ่ได้ก็ฝาก ธนบัตรปัจจัยไปให้ไปฮอมเปิ้นเหีย ช่องทางตี้จะให้จะฮอมเปิ้น โอ้ มันมีนักมีหลาย เฮาก็ให้ก็ฮอมไป ส่วนนึ่ง ฮักษาศีล ฮักษาศีลนี่ก็ง่าย มันบ่ใจ้ทำยากต้านตังหลาย เพียงแต่เฮาบ่ทำหื้อผิด ศีลตึงห้าข้อเนี่ย มันก็ปอละ ปอละ ปออย่างใด ก็ปอดีแก่ตั๋วเฮาละ ปอดีแก่ตั๋วเฮาละ บ่ต้องไปอะหยังมันนัก บ่ต้องไปอะหยังมันหนา หื้อตาน ฮักษาศีล เมตตาภาวนา เมื่อมีเวลาก็ทำ เมตตาภาวนาต๋ามสมควรแก่เวลา ทำสามอย่างเนี่ย สามอย่างนี่เป๋นเกิ๋น เป๋นสะพาน ตี้จะก้ายจากภพนี้ไปสู่แหมภพนึ่ง คนจะไปตี้ว่าตะเกียะ จะมาเกิดเป๋นมนุษย์กา จะไปเกิดเป๋นสัตว์เดรัจฉานกา จะไปเกิดในจั๊นพรหมกา จะไปสวรรค์นิพพานกาเนี่ย ก็จะอยู่ในเนี่ย ในหลักของก๋านหื้อตาน ฮักษาศีล เมตตาภาวนาเนี่ย เพราะฉะนั้นต้านตังหลายก็จุ่งทำต๋ามกำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเต๊อะ แล้วจักสุขสำราญบานใจ๋ในโอกาสตี้เฮาจะมีขึ้น ได้อู้ได้จ๋ากับต้านตังหลายมาก็หันว่า สมควรแก่เวลา ต่อไปนี้จะเปิดสายหื้อต้านตังหลายได้โทรเข้ามาอู้มาจ๋าว่า ฮับฟังจากตี้ไหน สัญญาณเป๋นอย่างใดพ่อง แล้วก็ข้อคิดจากพระธรรมเตสนาตี้เตสน์เป๋นทำนองร้อยแก้วไปตะกี้ กับข้อคิดตี้อู้ตี้จ๋าบอกกล่าวศรัทธาไปตี้ผ่านมานี้เป๋นจาใดพ่อง ก็ขอต้านตังหลายได้โทรเข้ามาอู้มาจ๋า 081 796 4608 081 796 4608 อันนี้โทรเข้ามาอู้มาจ๋ามารายงานผลก๋านฮับฟังได้เนาะ เจิญเน่อ ก็จะอู้จ๋ากับต้านตังหลายในทุกทุกวันศุกร์ ต๋ามตี้ได้ฮับมอบหมายหื้อมาเผยแผ่ธรรมะกำสั่งสอนขององค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ตางสถานีวิทยุกระจายเสียงตี้ต้านตังหลายได้ฮับฟังอยู่ เพราะบางคนก็ฟังจากระบบ FM บางคนก็ฟังจากระบบ AM บางพ่องก็ผ่อในยูทูบ อย่างนี้เป๋นต้น เจริญพร เออ จากตางใดหา จากบ้านหนองเสือเจ้า บ้านหนองเสือ อ๋อ บ้านหัวเสือ เออ หัวเสือ ฟังชัดก่อ เจ้า ชัดเจนเจ้า จากบุญญวาทย์เจ้า อ๋อ หนาวก่อปุ้นน่ะ เจ้า หนาวแล้วเจ้า หนาวมาเป๋นอาทิตย์แล้ว เจ้า อ๋อ เปียกกั๋นหมดอะ อันนี้ก็เป๋นหวัดอยู่ เป๋นหวัดอยู่ เสียงอยู่เจ้า อ้าว ยินดีเน่อ เจ้า ปฏิบัติสมาธิเนาะ อ้าว สายต่อไป ฮัลโหล ฮัลโหล ไหว้สาครับ ม่วนดีเนาะ เข้าใจ๋ กิ๋นอกกิ๋นใจ๋เจ้าครับ ฝนตกก่อ ยินดีเน้อ อ๋อ ยินดีเน้อ อ้าว สายต่อไป ฮัลโหล ติดแล้วเน้อ เจ้า ขอบคุณเจ้า เจริญพร ฟังจากตางใดหา แจ้ซ้อนเจ้า คนดินดำ ตำบลแจ้ซ้อน แจ้ซ้อน ลำปาง ฝนตกก่อ เจ้า มีแล้วก่ะ ฝนตกแล้วเจ้า หรือก็หนาว ก็หนาวแล้ว แต่ว่าก็ว่าได้สีเย็นๆ เนาะ ได้สีอ่อนๆ มา อ๋อ โอเค ก็เริ่มหนาวพ่องละ เจ้า ยินดีเน้อ ยินดีนะเจ้าเน้อ อ้าว สายต่อไป ไหว้สาเจ้า อ้าว เจริญพร โทรมาจากบ้านบกห้า ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซางนะเจ้า ละปูนเนาะ ยินดีเน้อ สวัสดีเจ้า อยากได้ฮู้ว่าต๋ายนี่ไปไหน ต๋ายแล้วไปต๋ามตี้ว่าตะกี้ ห้าเส้น ห้าตาง ห้าสายน่ะ ต้องไปต๋ามนั้นกู้คนเนาะ แม่ก็ได้ฮู้เดียวได้สาม ต๋ายแล้วก็ไปห้าตางอย่างตี้ว่าตะกี้น่ะเนาะ เจ้า ยินดีเน้อ ยินดีเน้อ อ้าว สายต่อไป เจ้า อ้าว เจริญพร ฮัลโหล หลุดไปเหีย เข้ามาแถมใหม่เน้อ อ้าว 740 จากตางใดหา ฮัลโหล โป่งหนองเวียงป่าเป้า หนาวแล้วเนาะ ตางปู้น ได้ยินชัดเจนดีเนาะ อ้าว ยินดีเน้อ อ้าว สายต่อไป ฮัลโหล หลุดไปเหีย อ้าว เจริญพร เจ้า พระเจ้าค่ะ อาจารย์เจ้า เจริญพร โอ้ ข้อคิดเตือนใจดีแต๊ ฟังจากตางใดหา ฟังจากแม่วางเจ้า แม่วาง แม่วาง หนาวแล้วเนาะ แม่วางเนาะ เจ้า ยินดีเน้อ อ้าว สายต่อไป ฮัลโหล ฮัลโหล ไหว้สาเจ้า ไหว้สา เจริญพร แม่คือนะเจ้า แม่อำไพ แม่คือดอยสะเก็ด แม่คือดอยสะเก็ด บ้านเสียหายก่อวันนั้น เจ้า ตี้โฮงเฮียนเสียหายหน้อย แล้วก็ต๋ามบ้านก็มีห้องเลยเนาะ ตำรวจ ดีเนาะ มันบ่เขย่าแฮงเลยนี่น่ะ มันลั่นลงพ่มเดียวได้เนาะ เจ้า ถ้ามันเขย่านี่ยุ่งแล้ว จะลุหนักกว่านี้ อยู่รอดปลอดภัยด้วยปารมีธรรมของพระสยามเทวาธิราชเนาะ เจ้า ยินดีเน้อ สายต่อไป ฮัลโหล เจ้า กราบไหว้สาเจ้า เจริญพร ศรีลาพร ศรีเตี้ย บ้านโฮง ศรีเตี้ย บ้านโฮง หนาวก่อละปูน ฟังเด้อ เจ้า มาแล้วเน้อ ยินดีเน้อ ยินดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเน้อ ชัดเจนแน่ วัดห้วยต๋องซัก เจ้า ฟังจากห้วยต๋องซักเนาะ อ้าว สายสุดท้ายละ เวลาจะหมดเน้อ อ้าว สาธุเจ้า เจริญพร อ้าว สายสุดท้ายเข้ามา ฮัลโหล ฟังด้วยเน้อ ได้ก่อ จ๋ำได้ จ๋ำได้ จ๋ำได้อยู่ มันจะกลัวเนาะ ไปแต่ว่านะ เดี๋ยวเนาะ เป๋นหยัง เป๋นหยัง เอา สาธุ สาธุ เจ้า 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 หมดเวลา เวลาหมดแล้วเนาะ เอาว่ากั๋นใหม่ติ๊ดหน้า วันศุกร์หน้าเน้อ อนุโมทนาขอบคุณ ก็ขอความผาสุกในธรรมจุ่งมีแก่บรรดาปี้น้องศรัทธาตายกตายิกาจุผู้จุคน ได้เตสนามาก็หันว่าสมสมัยได้เวลาละ ก็ขอนำรายการนี้จากต้านตังหลายไปก่อนเน่อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะ